Yeye tlakatl ipan kuautlan. Zimmer, Weisheit der Indianer. Yeye tlakatl nejnemia ipan kuautlan keman okinnamijkej se mistli tlen nekia kintilana. Se tlakatl okijto: "Nokniuan, ye tikmatiskej tlen panos, melauak timikiskej, neka mistli techkuas." Ijkon okilui, ye amo kuali tlamatiaya. Tlakatl ome okilui: "Nokniuan, nochin xitlatlautikan teotsin, san teotsin techkikixtia, ye melajka." Iuan yeye okijto: "¿Tleka okiluijkej teotsin? Okachi kuali matotoka tlekoskej neka kuauimej." Ye melauak kitlasotlaya teotsin.